Bol oei mơ̆ng tơdrong tơdă 'Măn Jơ Krao Khan Rim Năr lăm Oneway Radio, hăm lu tơdrong hŏk pơhrăm đơ̆ng nơ̆r Kră Yang lui đei bơih lăm tơdrong arih rim năr đơ̆ng lơ bơngai chih lăng 'mơ̆i kiơ̆ kơ hla ar lăm CBN Devotional Daily. Hơpơi kơ bol gơh đei tơplih 'nao lăm trong năm kiơ̆ Kră Yang rim năr. Rŏ lăng, lơ bơngai lăm lu bơ̆n kư̆m đei kơtơ̆ng gah tơdrong juăt đei lăm tơdrong arih. Noh jơ̆ tơdrong arih kơdih sư ưh kơ đei kơdih, kư̆m ưh kơ kơdih sư hiong răm. Mă đei đơ̆ng tơdrong 'nâu gô jing tơdrong to. Păng tơdrong arih mă khan măt lăng ưh kơ 'bôh, mă lei ling lang oei hơdai păng ling lang kăl kơ bơ̆ jang lăm plĕnh teh âu. Tơdrong arih bơhngol đơ̆ng kon Kră Yang kư̆m thoi noh. Bơngai lui kư̆m kăl kơ đei tu tơdrong arih, kăl kơ jơhngơ̆m pran kơ trong yak năm kiơ̆ Kră Yang kơdih bơ̆n. Păng lu bơ̆n đei minh nơ̆r pơkă wă kơ gơh lui gơnang păng jơhngơ̆m kơjăp, wă kơ băt tơpă khan Kră Yang ling lang gô ăn tu jơhngơ̆m pran 'nao kơ dôm lu đe bu chang gô Sư. Năr 'nâu, năr mă 10 khei 2, năm 2026. Tơdrong tơdă 'Măn Jơ Krao Khan Rim Năr apinh krao wơ̆n bơngai mơ̆ng hơdai tơchĕng pơwao nơ̆r Kră Yang hăm bơngai chih Brooke Keith. Kơ̆l 'bai: Nơ̆r pơkă ăn kơ đe bu chang gô Kră Yang. Hăm đei bu jơ̆ bơngai pơm kơ bol đei jơhngơ̆m 'maih wă, jơ̆ jơhngơ̆m pran kơ bol lăm chăl arih ưh? Hăm inh, noh trŏ jơ̆ Benji, kon drŏ-nglo hơdruch inh. Benji jơ̆ minh 'nu hơlơ̆p ưh kơ đei kơjung tih thoi lơ bơngai. Mă lei kon jơ̆ minh tơdrong tơ'bôh hơđăl rơđah kơ tơdrong mơnat ăn đĕch đơ̆ng 'Bok Kei-Dei. Adrol kơ tơpŭ kơ Benji, 'bok pơgang đei khan kon iĕ dêh hăm trŏ kơ khei hơnăp. Inh oei 'blŏk mơn lăm jơhngơ̆m hli tơtăm lăm kơplah năm khăm noh, kơplah băt kơ kon 'lơ̆p wă truh tơ năr tơpŭ, mă lei lăp trăp ưh tim mă truh 2 kĭ păng nhen thoi ưh kơ đei pơpơ̆. Jơ noh klo akăn nhi lăp băt kơ krao khan păng 'Bok Kei-Dei đei bơ̆ jang. Pơgê đơ̆ng rŏng, inh wơ̆t dơ̆ng tơ hnam pơgang wă khăm pă minh dơ̆ng. Hơmet jơhngơ̆m kơ tơdrong kăl kơ đei tơpŭ raih hloi. Hlĭch tơpă, muh măt hơiĕ Benji đei 'bôh lăm rup tơ kơmăy, na kư̆m đei pơpơ̆ hơnơ̆ng. Mă truh kơ 'bok pơgang đei pơmat 'mơ̆i, na gơh phĭn rup. 'Bok pơgang pơma: Inh hlĭch hlăch tơpă yua kơ ưh tim mă đei 'bôh tơdrong ayơ thoi 'nâu. Na inh lăp hiĕk tơl. Inh lei ưh kơ đei hlĭch, inh băt đei lơ bơngai đei krao khan kơ kon inh, păng 'Bok Kei-Dei đei mơ̆ng kơtơ̆ng. Đơ̆ng rŏng kơ jơ khăm noh, bre nhi wih brŏk tơ hnam păng pơtrơp gô năr tơpŭ kơ kon. Mă lei truh tơ măng tơpŭ, dôm tơdrong đei tơtăm. 'Bok pơgang, duch jang pơgang đei mơ̆t lĕch hơnơ̆ng, na kơmăy păng tơlei chai noh tơ jơ̆p anih. Kơplah plei nuih Benji đei rơdu, 'bok pơgang pơma kơ inh athei tơpŭ raih. Mă lei lăm jơhngơ̆m inh lui kơ 'Bok Kei-Dei oei pơgơ̆r tôm tơdrong. Na păng lăp dôm phŭt đơ̆ng rŏng, tơdrong mơsêh đei truh, kon inh đei tơpŭ lăm akâu jăn 'lơ̆ng rŏ, hiôk hian, đĭ đăng păng đei jơhngơ̆m pran. Dang ei, kơplah wă jê̆ 6 khei, Benji ling lang adrin iung hơoei kơdih, kon tơdrŏ ngăl đei pơ̆k, mă lei ưh kơ layơ achăng. Lăp kăl kơ đei bơngai tơgŭm kon iung, kon đei pơhrăm iung dơ̆ng hloi. Tơdrong kĕ chơ̆n noh pơm kơ inh 'bôh băt khan kon hơlơ̆p gơh bơtho kơ bơngai 'lŏ đei lơ tơdrong gah tơdrong arih. Kơplah lăng tơ kon, inh đei tơ'blŏk truh tơ nơ̆r Kră Yang lăm sŏp Êsai chăl 40 trong 30 truh trong 31: Mă lu bơngai 'nao iung kư̆m gleh lap, lu tơdăm kư̆m gô kơtơih pơ̆k, mă lei bu chang gô Kră Yang, Sư gô đei jơhngơ̆m pran 'nao, Sư gô păr kơjung thoi sem klang, kơdâu mă ưh kơ băt kơlap, nơnăm mă ưh kơ gleh. Êsai 40 jơ̆ chăl nơ̆r 'Bok Kei-Dei pơma gah tơdrong pơlung đơ̆ng 'Bok Kei-Dei 'măn ăn kơ kon pơlei Sư lăm anih hnam phak. Kơplah tơ'bơ̆p hăm tơdrong ơh sơngon păng ưh pă hơmĕng, lu sư chang gô minh tơdrong chang hơmĕng gơh dŏng pơklaih. 'Bok khan lê̆ adrol Êsai đei yua rup bơngai 'nao iung păng tơdăm, jơ̆ dôm lu bơngai 'bơ̆t sơnăm đei jơhngơ̆m pran hloh, wă pơma khan mă khan jơhngơ̆m pran noh đei tih truh dang yơ, lei kư̆m lăp jơ̆ đei hơgăt, na trŏ kơ jơ gô đei gleh lap păng kơtơih pơ̆k. Mă lei nơ̆r Kră Yang pơkă khan bơngai bu chang gô anih Sư lei tơpă gô đei jơhngơ̆m pran 'nao. Nơ̆r 'Bok Kei-Dei ưh kơ đei pơma rŏ lăng gô đei jơhngơ̆m pran 'nao, na jơ̆ tơpă gô đei jơhngơ̆m pran 'nao. Jơhngơ̆m pran 'nao noh jơ̆ jơhngơ̆m pran truh đơ̆ng 'Bok Kei-Dei, ling lang ro 'bĕnh blai, tơgŭm lu bơ̆n jơhngơ̆m kơjăp lui gơnang kơ Sư, kĕ chơ̆n păng chang hơmĕng tŏk bŏk lăm dôm tơdrong ưh kơ wă păng ơh sơngon truh lăm chăl arih. Benji iĕ ioch păng rơdu rơmơ̆n, mă lei kon jơ̆ bơngai ba ăn tơdrong pơlung kơ inh rim năr. Kon jơ̆ nơ̆r tơ'blŏk ăn kơ inh dơ̆ng iung kơplah kơtơih pơ̆k, hiơ̆k kơplah ơh sơngon, păng pơtrơp lui gơnang kơ 'Bok Kei-Dei. Sư oei pơgơ̆r, oei 'bĕnh tơdrong mơsêh mơyang, oei mơ̆ng nơ̆r krao khan đơ̆ng inh. Kơplah kon rôp ti inh, tơpang ti iĕ ioch đơ̆ng kon rôp kuăl hơnglâu dĕng inh. Inh jet kơdih, lei kon hăm băt khan inh kư̆m oei rôp iŏk păng 'mêm mơnat kơ kon hăm đĭ jơhngơ̆m dah ưh? Inh hơmĕng kơplah kon wơ̆ 'lŏ, kon gô hlôh kơdih đei tơpŭ păng wơ̆ 'lŏ kiơ̆ hăm tơdrong gĭt hlĭch thoi yơ. Khan đơ̆ng kon, inh hlôi mơn đei nơ̆r pơkă đơ̆ng 'Bok Kei-Dei thoi yơ, kư̆m kiơ̆ thoi Sư tơ'bôh tơdrong 'mêm păng tơdrong mơsêh mơyang kơ kon drŏ-nglo inh, kơdih inh păng kơ đĭ đăng kon bơngai dôm đe bu chang gô anih Sư. Apinh đĭ đăng krao khan hơdai. Kơkuh kơ Kră Yang, jơ̆ Tơ'ngla ăn jơhngơ̆m pran 'nao lăm kon. Kon bơnê kơ Ih yua kơ oei pơgơ̆r păng mơ̆ng nơ̆r krao khan đơ̆ng kon. Kră Yang ơi, dah kon gleh lap lăm trong yak năm kiơ̆ Ih, dah kon ưh pă đei tu tơdrong arih, dah kon 'bĭch pơdăng minh hơdrô̆ ưh pă hơmĕng, apinh Ih tơgŭm kon băt chang gô Kră Yang, lui gơnang anih nơ̆r pơkă đơ̆ng Ih, gơnang tơdrong mơnat ăn đĕch păng tơdrong mơsêh mơyang Ih tŏk bŏk dôm tơdrong pơmat tat păng ơh sơngon. Apinh dŏng tơiung kon păng gô păr kơjung, kư̆m thoi hlôi mơn đei tu jơhngơ̆m pran 'nao đơ̆ng Ih lăm rim năr kơ chăl arih kon. Kon kŭp kơ̆l krao khan hăm anăn Yang Yêsu Krist. Amen. Ơ lu bơngai mơ̆ng mă 'mêm kơeng. Năr 'nâu, buăl hăm đei chang gô tơdrong tơl nơ̆r, tơdrong pơthim jơhngơ̆m pran, tơdrong pơih trong đơ̆ng Kră Yang kơ chăl arih bơ̆n ưh? Mưh lăp, mă ăn jơhngơ̆m pran đơ̆ng kon bơngai đei pran kơtang truh dang yơ, lei kư̆m đei jơ kơtơih pơ̆k păng gleh lap. Yua kơ thoi noh, lăm dôm kơ năr pơmat tat hloh, mă lăm dôm lu năr hmă, rim jơ, rim anih, athei pơhrăm iŏk lui gơnang păng chang gô anih Kră Yang. Ưh kơ trŏ jơ nai, mă lei lăm năr 'nâu, buăl đei krao wơ̆n năm hăm tu jơhngơ̆m pran 'nao đơ̆ng Sư. Hơpơi kơ dôm lu bơngai chang gô Kră Yang Jêhôva ưh kơ mơlâu. Hơpơi kơ lu bơ̆n gô hlôi mơn đei tu jơhngơ̆m pran 'nao đơ̆ng anih Kră Yang, gô păr kơjung hlôi ataih đơ̆ng dôm tơdrong lap gleh. Kơkuh kơ đĭ đăng. Hơpơi kơ đĭ đăng đei minh năr plơ̆ng, đei pŭn hiôk păng gô tơ'bơ̆p dơ̆ng lăm năr dơning. Buăl mă 'mêm, tơdah ih 'maih chă wă kơ băt gah Kră Yang, dah ih đei tơdrong hnat hnat kiơ kăl kơ roi tơ tơdrong tơdă, athei chih nơ̆r pơma tơnuh tơ tơmưh jơlah bai, chih tơ lăm fanpage tơ Facebook, dah gơih email tơ hơnih chiase@oneway.vn. Kră Yang Yêsu 'mêm kơ buăl. Tơdrong tơdă hơmĕng kơ gơh tơ'bưh hăm buăl.